Ni yw kuntellys war-barth dhe solempnya gans lowena semblant glori Duw y'n bys, dre dhenithyans Yesu, neb yw Emmanuel, Duw genen, dhe brederi war wodrik an Magi, ow tri omaj dh'aga Myghtern orth y dhenithyans, ha dhe glewes geryow profosek Anna ha Simeon, ow tiskudha an Krist flogh avel golow dhe wolowi an poblow. Gans tristys, ni a berth kov a rannow dha vys, ha pysi a gres gans ewnder, py le pynag may fo kas ha freudh. Dro yaghheans dhe'n re na re beu brewys aga bewnans dre gas ha freudh, ha gorr spyrys nowedhys a unverheans a-ji dhe vrys an re na neb a hembronk aga fobel yn politek hag yn kryjyk. Ni a bys rag an re na may tri Nadelik boghes lowena dhedha, an voghosogyon ha'n re dianedh, an re nownek, fleghes neb a wodhev tebeldyghtyans, freudh ha gwall, an glevyon, an re na neb a gyn, hag oll an fethesigow a durantieth, kruelder hag arwask. Ni a bys rag ledyoryon an eglosyow yn Kernow ha dre pub rann an norvys. Gront dhe Gristonyon pub le an spyrys a wordhyans, ha kemmys kryjyans y'n aweyl, ha kemmys lelder yn gonis, may fyn ni holan an norvys ha golow dhe'n bys, ow tisklosya Krist der agan lavarow ha der agan gwriansow. Amen. Ow krysi ambosow Duw, gwren pysi gans kyfyans, dell re'gan dyskas agan Selwyas. Agan Tas ni, eus yn nev, benigys re bo dha hanow, re dheffo dha wlaskor, dha vodh re bo gwrys, y'n nor kepar hag y'n nev. Ro dhyn ni hedhyw agan bara pub dydh oll, ha gav dhyn agan kammweyth, kepar dell evyn nyni dhe'n re na eus ow kammwul er agan pynn ni. Ha na wra agan gorra yn temptasyon, mes delirv ni dhyworth drog. Rag dhiso jy yw an wlaskor, ha'n gallos, ha'n gordhyans, bys vykken ha bynari. Amen.